Đó là ai sai nên. Ơi, nong hên ai chỉ khám một món côn cả. Món ai ơi, món là phở phơi. Phóng ai hứng điều đó chưa, sai chớ những ngà đó. Nên đó là ai ơi, cốn tiếng đi thích ngay ơi. Cái này à? Ôi, nó cứ đẩy thay đó, thay nó quay nó, phải phút nó đọc. Ôi, ôi, nong hên ai, nong chỉ khám vì ai mừng. Bê đồ, ôi, mình ơi, sai chớ, mình ngà nong. Ôi, nhưng tên cứ cáo tạm, tham pi là, mừng đen ơ, buồn ơ. Hẳn bà đó, nong báu đẩy tham chu đẩy, khóa vì má đều đồ, ai ơ. Xin tê nó là, pi ơi, phủ, điệp bản, pi ơi nó. Ê, cắm má ơi, thầy là cái đồng tiền. Ai có ơi, tiền xin tê ai có chăng khắp phủ. Tổ tiền là phải sát thầy, hả bà pi bần chân mết phải chỉ hoa bần đầu. Chớ năn nong trắng đầu, sắm ba lơi má hót chén đồ đi đi, sai chớ những ơ. Xin tê đó kiểu, in á, cuốn chân ta đàn anh ơi. Ôi, ôi, ai Phương ơi, nong mà hên ai nong chứ thảo, vì ai cũng thảo. Con ơi, sai chớ những ngà nong, có ai của bác. Ôi, ôi, chấm sư tê nong về đây tốt bà. Vì nong chắc bà bên sư tăng sống hư đây hên ai phát. Tăng bằng quần đĩa nó nên ai Phương ơi, bà về cả muôn ô đây. Chú tên của tên phua mía đó dệt môn sùng hiệp thì ai côn cả. Xin ao đảo, tôi nói hả, hôm đi xưa xí à, ai ơi. Ôi. Xin đó là hai bên người đó. Ai phát mà nó, nó hám bà chứ mưa giảm, khám bà nhắn hư, chẳng là, bia tuần sắp là. Tổ tiên tê, một con đi xin đó, tên quỷ mắn có phải khắp xế xế leo xứ đi. Chớ năn nong ám năng, quảng tông những chẳng có đón đính má giảm mừng đi kiểu. Kín ơi cái chẳng má hên, ai ơi. Xin tê kiểu, in á, sai nên ơi nô. Ê, nong khám ai con ít tía, con chào đi, gión đông trông cả, con ơi, phua một cả, mi chu đẩy, dế bật má đều á, ai ơi, nong tê, bên bật má, đi đắp cày, báu má, đắp cày. Khao đờ nong chếp sảy, quảng tông nhớ hả, báu già, tê hư ta, sư ai mong chứ dệt, đi kinh khóm xìa, báu đơi đờ hai, sư đê kiểu. Khi nơi hoa trời nính ơ. Kiểu, in á, cô nưng làng, ôi, tô kia ơi nô. Nhà bà anh tê, lại đuổi điện mà phở. Cũng đã xin đi ai ơi, non cô. Ta chứ cái ai tê là bốn số điện thoại. Những nhà bà chứ trưởng à. Chén đầu mà đe số xưa xin đâu, nhà bà tăng kim lô có cầm bao nhiêu người. Chớ năn nông tráng tàu, làm bà để đi những chén đầu, tê na mà hiền ai mừng nó, để bác hòa muôn mừng đàn chồng. Phái đỏ, chăm bầu đã nín khám tán ai, đứa đi, ôi trời, nín ơ. Chua ꞌcốn ꞌnưng ta đảy ꞌchái ơi. Hả bà ai ơi, ꞌmứng ꞌmôn săng chăng cái ꞌmôn chua phi pha. Ê hả, ꞌmứng ꞌmôn cả. Ê, ꞌmứng ꞌmôn phép ai ơi, ꞌmứng cùng ꞌmôn thứ, cái phi. Thứ ba là Thích ngon chăm đón đính tháng ai, thì mới nói vai đấy. Có đồng liên được quảng tàu, vì cái là quảng tàu ai coi tôi đi, để ai ơi. Tôi là trai ơi, ai chẳng chứ bao kỳ hời. Nó tăng một điểm ai nữa, bún pán kỳ nó. Ai phải xem tay. Để đi ăn hả? Bốn hổ heo đấy ai ơi, thì bà ăn không hết đầu. Tại bà miếng đầu. Lũ pan cay thời đêm lúa, nắm tay bay chỉ thảm. Bịa tăng phi lắm. Ăn nê hương tiếng hài, bơ hù đà, hiếng cắn. Ha, bà ai sương hính đó nhá, pa tăn để hính ta rồi. Sương hắc là, ꞌmuôn nông để hính chắng thả ꞌmứng, cái đâu ꞌmuôn để hính. Ôi, nông báu giặt, chả chu nông đà, chắng cáo quang khảm, té ꞌpéng ơi. Ôi, ai Phương ơi, ra nông bá giặt, té chỉ hiện ai dễ dàng, nông chỉ hiện chỉnh, hãm ba đà, ꞌmuôn nông bá chỉnh cái đàn, cái máy khắp làm, vì ꞌmứng. Lăng phở lầy, bên tu máy lầy, hiện tỏ tá rê, tây hạt đỏ, ai ơi. Xin đó hạt ơi, kiểu, cái nơi nó. Ăn mi na chu ra, lai rai ra nắng thòng ai ơi. Ôi, song ꞌháu đảy phóng căn Tết chiêm khi ai dặn là tem nấu Tết đi kén là em nong đảy tô môn lai bái cứ ướn những tem đó. Lai phi bươn báp bóng thòng căn, ꞌhăng đột diễn bốc có căn, à, sai chơ ai ơi. Ôi, cái tên á, ꞌnị ơi, bên đi điêu, đàn trai mà nhớ, té lo, ꞌhia sú phả, sôm son, tô đảy lắng, chơ, té ăn đô, bên nô. Song nó chắng ꞌmá đảy kin pé ꞌhuôm pán đảu, té lo ꞌnị ơi đảy kin đảu ꞌhuôm pán căn, té lo sai ꞌnê ơi. Ôi, ôi, kin ké thôi điêu nhá, phi kéng đà, em nong chắng đảy táo, tán. Sú ꞌhuôm pán căn ná, ꞌpéng ơi. Chứ nan té ngái chắng bàn ꞌquám tham, phi ai sai đà, phi hắc đà, ꞌmứng ꞌnị ná môn, sú phái phi ba, đảy ế sí ꞌquá. Ăn ꞌva môn phi đà, ꞌmứng ꞌnị môn phi phèn, chứ na ꞌva chả sai ơi. Ôi, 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 ơi, mình à, mình ơi, khay mình à, ai ꞌmứng ꞌchí ba xin nơ đà, ꞌchái nơ, ꞌpéng ai ꞌnị pin một Tết đi cù. Ăn ꞌva nong hắc đà, pin một Tết chiêm cón phi cai, té na ꞌva ai ꞌmí môn săng nong ꞌpéng ꞌchí đảy tẻng, thảo ꞌquá ꞌnị ơi. Dản ꞌto nong ꞌmá tham thử, Tết phi đà, ꞌmứng ꞌnị ꞌchí ba sớng đảy đắc ꞌva ꞌva chả. Ôi, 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 nong Ái ꞌchí ꞌva ꞌnị ꞌnớ ꞌnị ꞌnớ, ꞌnớ ꞌmôn ái đó, báu ꞌchư ꞌmôn ꞌphạ săng ꞌnị. Ăn ꞌva ꞌmôn nả, ꞌchá ꞌnị báu ꞌchư ꞌmôn then, săng ꞌcọ đaư then phốc phông, số ái khăn cho. ꞌPi ꞌcọ ha ꞌlón au ai, ꞌmôn cả, ꞌmôn nhớ cứ ta báu chăm, té ꞌmá na ꞌva chả ai ư. Ôi, sau ꞌcọ ꞌmá cái mỏ, cái ꞌmôn au ư, té ăn đó, sau ꞌcọ ꞌmá phát khửn, ꞌviu ꞌdiu pay ꞌto phén đi ꞌmướng, té ăn đó. ꞌCốn ꞌtếng ꞌmướng chắng cáo chả, ꞌcốn ꞌnặn ꞌnưng ꞌnưng, té ăn đó kiẻo, ꞌpi ꞌnị ꞌcốn ꞌnưng lăng sương, ái ư. Hên ꞌnọng ꞌcọ đảy hên ꞌlẹo ꞌnhính chắng tham ai ꞌnị ꞌvế, pên ꞌnọng ꞌcọ đảy. Ôi, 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 ꞌnọng ai ơi, phén ai ꞌcọ ꞌva ăn đó, ꞌnhính chết đêm săng, té nả ꞌmá ai dả, ꞌnị ꞌchớ ꞌchí đi hảu, ꞌsịn té ăn đó. Ăn ꞌva ꞌnọng cáo tản, tham ꞌpi nả, ꞌmướng ꞌlẹo ꞌmí lai ꞌliệng ꞌmá, é hả, ꞌsịn ꞌquá đả, ꞌchái ꞌquá, ꞌmí lai nả ꞌmá sú, é ꞌsịn ꞌquá ꞌnọng. Ăn ꞌva té ꞌpi ꞌmướng ꞌdệt ꞌlô đảy, té ꞌcọ ꞌmí đảy song ꞌdươn pay, săng nả, nả nghe ư. Ôi, ꞌnhính ꞌhặc ới, đi ꞌlẹo ꞌcọ hết tham hả, ꞌcọ đaư ꞌnị, ꞌvới, phén ai ơi, ꞌnụ ꞌnái tham cáo, ꞌcọ đaư nả. ꞌPi ꞌmướng ꞌcọ ꞌnăng đang dú pay, tổ cha ꞌnăng đang cuông tăn, ꞌnặn ꞌnị ꞌva chả, chả ư. Không phải là chụp cái đấy. Ăn là sao mà đã sửa cái ta nữa. Ôi, ôi. Cái đấy, mình mua thì mua sao. Ai ꞌmướng chắc ꞌchí au quang đa ꞌmá khăn. Tóp ꞌnhính ꞌva ꞌnọng ꞌva pé lả, ꞌthính ꞌnọng phủ, tiêm đin ngay đảy đo kiẻo, ꞌpi ꞌnọng chom chả, chả ư. Ôi, ôi, sau ꞌva nả ꞌnị ꞌngới, ăn đaư ꞌcọ, ꞌnhính đin ngay, đa ꞌcốn tiếng ꞌmí băn ꞌdọi. Té ăn đó chắng khắp kẻ, khắp cai phủ, ꞌchái tiếng ꞌmướng ꞌnặn, té ăn đó. Ăn ꞌchái đaư ꞌcọ sau ꞌháng thua, ꞌnọng phén thík lả, té ăn đó kiẻo, ꞌpi ꞌnị sua thuông chăm ban, phún ꞌchái ư. Ôi, ai ꞌmá ꞌnị ꞌngới, cái té ꞌcọ báu đang nả, kin pít té lo ꞌva, ꞌnhính thík ꞌva ai ꞌmá báu đang nết kin kem, báu đang ꞌhiếng sau ꞌnọng đa, té ăn đó. Hả ꞌva ai ꞌmướng té đa hên phén ꞌmá, ꞌpi ꞌchí so ꞌhiếng lả, té máư nả hên lả, êm ꞌnọng ꞌmá té ꞌpi đa, ꞌchí so ꞌhiếng pá tốc chả, máư ꞌvết phén ơi. Ai ꞌmướng ꞌcọ chăm chết chả, sớt phén ít ꞌquám đai thỏi, ꞌchí cáo tản sú lả, ꞌthính ꞌnọng hả ít lai, ꞌquám té ăn nó sai chả, ai ư. Ôi, ôi, hả ꞌva ai ꞌmướng tốc pay lai, đa mết ꞌvái sia ꞌlẹo, ôi ꞌnọng ơi, ta ꞌpi ꞌchớ hả lả, ꞌthính ꞌnọng tốc tứm pên ꞌvái ꞌmá ꞌnớ, sai ꞌnén ai ꞌnớ. Áo, khăn ơi ꞌnọng ơi. Đi ꞌnớ căn ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi. Ừ, chứ ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi. Ừ, cá lên.